Dari panitia, tapi mendayung penari ka. Sedikit bagi mereka, tapi berharga bagi mereka. Iya, mari kita mendepe satu. Ada mendahi bapak-bapak, anak-anak. Khusus mendahi bapak-bapak. Lias ate. Oi, mula sambil tumatak ke jodoh. Katakan ke, Pak.